قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما بسم الله الرحمن الرحيم. نصر من الله وفتح قريب. آمنت بالله، صدق الله العظيم. ٹیم ءِ قلت و کمزوری، درستینا چہ ساری ما وتی آؤکیں مہماناں وش اتک گوشاں، استاداں، ہمسفراں اور بالخصوص حضرت مولانا خالد علی سیفی اور آئی ٹیم ءَ کہ بلاہیں محنت و جہدی ءَ چہ بعد اے وڑیں کامیابیں پروگرامے دائر کو شمئے فائدہ ءِ واسطہ۔ منی محترمیں دوستاں، دو سے گپاں توجہ لوٹاں کمو۔ اولی گپ ایش انت کہ اسلام ءِ مرکز پوری دنیا ءِ توکا دو ملک انت۔ یکے ملک پاکستان کہ آئی توکا مانتو زندگی گوازینگا، دومی سعودیہ کہ آ بھی اسلام ءِ مرکز انت، آودا چہ اسلام پیدی شنگی، مکہ مدینہ اللہ پاک ہمودا کتگا۔ وقتی کہ یہودیاں نصاراں چارے کہ پاکستان ءَ چہ پوری دنیا ءِ توکا اسلام سپلائی بوگا انت۔ دنیا ءِ کونا کونا پاکستان ءِ تبلیغی جماعت، پاکستان ءِ دینی مدرسہ ءِ وتگی علماء روگا ہم محنت کنگا ہم، یہود و نصاراں ہم مسلمان بنائینگا ہم۔ اور مکہ مدینہ کہ آودا کس روتی بے دینی بروتی کعبۃ اللہ ءِ سرا نظر بکپی آ مسلمان بی۔ نوں آہاں چارے کہ اے دوئیں مرکز چہ وڑا کمزور بباں، تو آہاں یک فلمے بنائیں، اے دوئیں مرکزانی کمزور کنگ و ختم کنگ ءِ واسطہ ما اے ملکانی سربراہ و ذمہ دار انچیں مردم بیاراں کہ آہاں ما رودینتا برواں اسلام ءِ خلافا کار بکناں۔ ملک پاکستان ءِ توکا عمران خان آرگ بو پنچ سال ءِ واسطہ، اور سعودی عرب ءِ توکا ابن سلمان کہ آرگ بو، بقول مولانا منظور مینگل ءَ کہ نامی محمد بن سلمان، سلمان پتے نامی، نامی محمد کہ اے ٹیما سعودی عرب ءِ بادشاہ حکمرانی۔ تو اے بھی ہم یہودیانی ایجنٹ آرگ بوتا، ہما کردار و ہما غلطی کاراں کہ مبارک ایں سعودی عرب ءِ توکا کنگا کہ پوری دنیا تمام حیران ایں، آ واجہ را آرگ بوتا، آ اسلامی ملک ءِ کمزور کنگ ءِ واسطہ یہودیت ءِ پرچار بوگا ایں اور دومی اے واجہ کار کہ مئے سرا مسلط بوتا، روزانہ مانتو گندگا ہاں۔ اے مرد ءَ انچیں ہنرے ساز اتا، اتکا و شما ریاست مدینہ قائم کئی، نام بی ریاست مدینہ اور کار کنگانی یہودیانی واسطہ۔ مثال کے طور پر من ترا گوشی، آ مسجد کہ شہید بوتگاں عمران خان ءِ دور حکومتیا، آہاں یلہ بدے۔ انو چیزے روچے کہ ما کراچی ءِ سے زبردستیں مزنیں مسجدانی شہید کنگ ءَ ما کار گرگا ہاں عدلیہ ءَ را۔ چیف جسٹس ءَ ہمے فیصلہ داتا کہ سے مسجدانا شہید کنگ بہ بی۔ منی محترمیں دوستا، اے کجا ریاست مدینہ ایں؟ اے بلکہ اے کجے تبدیلی ایں؟ تبدیلی عجیب طریقہ آتکا۔ تبدیلی اتکا کہ مسیتانا شہید بکا، آنی جاگہ پارک بہ بنائیں، مدرسانا شہید بکا، آنی جاگہ سینما ہال بہ بنائیں۔ لہذا مانتو کراچی ءَ رد دیاں۔ اگر مانتو اشی خلافا در نیتکا، مانتو قربانی ندا، مولانا فضل الرحمان ءِ طاقت را مضبوط نکو، مولانا خالد سیفی صاحب ءِ طاقت را مضبوط نکو، مانتو دور مرواں بیاں۔ اے حالات مانتی جندے میتگ و بازار ءِ توکا بھی ہم کہاں، گپ دور بھی ہم نہیں۔ علماء کرام بھی موجود ہیں ادا، مے شمے جندے میتگ و بازار تربت ءِ توکا سنگانی سرا بھی ہم یک مسیتے بارا فیصلہ بوتا کہ آ پا روڈے نام سرا کہ روڈ مارا کمو مزن کنگی، اے واسطہ شہید کنگ بہ بیتی۔ اے بابت علماء کرام متحرکاں، انشاءاللہ ما آئی شہید کنگ نیلن بیاں۔ انشاءاللہ۔ شما درست تیار ایں؟ انشاءاللہ۔ لہذا محترم دوستاں، غفلت ءِ ٹیم نہیں، سستی ءِ ٹیم نہیں۔ اگر نہ مانتو پاد نیتکا، پہ اے خاطرا کہ پلانی ناراض بی، نیشنل پارٹی والا ناراض بی، عوامی پارٹی والا ناراض بی، بلے منی جندے برات نیشنل پارٹی توکائیں۔ اگر مانتو آئی خیال داری کو، آ روچ اللہ میاری کہ مانتو وتی لوگانی توکا محفوظ نہ باں، مانتی مسجد محفوظ نہ باں، مانتی مدرسہ محفوظ نہ باں، مانتی مدرسہ علماء محفوظ نہ باں۔ لہذا مولانا فضل الرحمان کہ ہما دلیرے گوما اے ظالم آرا چیلنج کتا، مرچی عمران خان اگر پریشان کتا، نواز شریف پریشان نہ کتا، پی ٹی آئی پریشان نہ کتا، زرداری پریشان نہ کتا، اگر مرچی پوری دنیا توکا منوکی مردم ہستی مولانا فضل الرحمان کہ آیا امریکہ ہارا کسی سردرد مان کتا اور عمران خان ہمیں پریشان کتا، پوری دنیا ہی یہودی مرچی مولانا آنی کا استاد آنا پریشان کتا۔ نعرہ تکبیر! قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان۔ لہذا آخری گپا جی، علماء کرام علیکم دست بندی، الحمدللہ، ہمیں تربت علماء ہانی آ علاقہ توکا بلاہیں عزت ہے۔ مولانا غلام اللہ صاحب بزرگ، مولانا شاہجہان بزرگ، مولانا جاوید بزرگ، مولانا جو ہستیں مفتی مولانا جان صاحب بزرگ، ہر عالمانا وتی علاقہ توکا بلاہیں حلقہ ہستے، چاہنے والا است۔ لہذا مرچا چی بعد اے دیوان کہ کٹی، اے نہ کہ ما لوگا آرام بکنا، اے دیوان کٹگا چی بعد نظامی صاحب ءَ مارا تشکیل کتا کہ بروے وتی میتگ و بازار توکا جمعیت پیغام لوگ لوگا سکتے۔ انو بلدیات انتخاب نزدیکا۔ الحمدللہ، مولانا فتح کتا، خیبر پختونخوا ختم بوتا، فتح بوتا، الحمدللہ۔ ما امریکہ و یہودی ایجنٹ پریشان ہاں کہ جمعیت ہما جماعت بوتا، ما گوشتا بلکہ فواد چوہدری گوشگائیں کہ جمعیت آودا کامیاب بوتا، ما گوشتا کہ اے ختم بی، بلے مردماں جمعیت پر چا دوتا۔ تو الحمدللہ، اے یک افسوس و ارمانی آہانی سینہ توکا اشرا آس روک کن۔ جمعیت ختم بوگے واسطہ نیتکا، جمعیت بلند و بالا بوگے واسطہ اتکا۔ لہذا ما آخری پیغام شما را اے دیں، چنانچہ وقتی کہ ما شما رونے، خاص کر علماء کرام، ما شما وتی محنت شروع بکننے، وتی میتگ و بازار ہما کمپان و ہما لوگ کہ آہانی ووٹ بازاں، لہذا آہانی گوما رابطہ بکناں، آہانی ذہن سازی بکناں، جمعیت نیمگا کہ آئندہ کہ انتخابی بہ بی، گڑا انشاءاللہ جمعیت ہر میتگ و بازارے توکا شریں وڑیا پوزیشنے توکا بیتے۔ اشی واسطہ درست تیار انشاءاللہ بینا۔ اللہ پاک مے شمے حامی و ناصر، اللہ پاک مے واجہانا عزت دے گا، محنت کرگا اللہ مے شمے حفاظت دے گا۔ اور دومی آخری گپ ہمیشی کہ بھئی وتی سوب و بیگاہے حفاظت دعاہاں بیم بیگاہ مکے۔ غفلت مہ کرے بیا۔ ہاں، مے شمے حفاظت واسطہ واجہ ءَ مارا نیک دعائی داتا، ہما نیک دعائی ہم شو بزرگ نے، انشاءاللہ دشمن مارا نقصان بھی ہم دات نہ کا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ المبین۔